Utz ajk'in, tatab'irox, maxtakox, yi pak'ab'ox, xe' iwiron tama e me'yn ira. Ch'amik inte' chojb'esyaj twa' e kawinkirar xe' turu tichan. K'ani kawira inte' kanwa'r xe' uk'ab'a' e pya'rob'. Tama e nakpat ojroner, la familia. Axin kawira kochwa kawa're e pya'rob' xe' turob' tama kawotot. Kaka'y. Tata'. Tata'. Uyub'i kawa're ub'an tata. Tama e nakpat ojroner, padre. Tu'. Tu'. Uyub'i kawa're ub'an nana. Tama e nakpat ojroner kawa're madre. Yunen sitz'. Yunen sitz'. Tama e nakpat ojroner kawa're hijo. Yunen ijch'ok. Yunen ijch'ok. Tama e nakpat ojroner kawa're hija. Mama'. Mama'. Tama e nakpat ojroner kawa're tío. K'ojna'. K'ojna'. Tama e nakpat ojroner kawa're tía. Noy. Noy. Tama e nakpat ojroner kawa're abuelo. Noya. Noya. Tama e nakpat ojroner kawa're abuela. Abuela. Wijtz'in. Wijtz'in. Tama e nakpat ojroner kawa're hermano menor. Sakun. Sakun. Tama e nakpat ojroner kawa're hermano mayor. K'war. K'war. Tama e nakpat ojroner kawa're sobrino. Sobrino. Mu'. Mu'. Tama e nakpat ojroner kawa're cuñado. Awan. Awan. Tama e nakpat ojroner kawa're cuñada. Sitz'b'ir. Sitz'b'ir. Tama e nakpat ojroner kawa're nieto o nieta. Era kawa're noxib'. Noxib'. Tama e nakpat ojroner, esposo. Wixka'r. Wixka'r. Tama e nakpat ojroner kawa're esposa. B'an kochwa era kapejka kapya'rob' xe' turob' tama kawotot. Kakojko xe' kanox takaron tama e ajk'in ira. Kasutpa takarox taka inte'x kanwa'r tama inte'x ajk'in. Uyub'i isajkon tama e k'echme'ynob', Facebook, Morwar Ojroner Ch'orti' o Comunidad Lingüística Ch'orti'. Tama e TikTok, ALMG_Chorti. Tama e YouTube, Canal 5 TV Maya Ch'orti'-ALMG. Ch'ajb'e'yx.